Chashnami ñukanchik cantokunawan tukuy Radio Nuevapi rikuna wawkikuna, panikuna, Tayta Dios bendiciachun ñukanchik. ¿Quién vive, hermanos? Y a su nombre. Diospa wawa kashkamanta kushikushpachu katinki, payta mañariakunkichu. Diospa wawa kashkamanta kushikushpachu katinki, payta mañariakunkichu. Tayta Diosta mañashpaka ñukanchikpa huchakunata kishpichiwaylla nishunchik. Tayta Diosta mañashpaka ñukanchikpa huchakunata kishpichiwaylla nishunchik. Diosta mañakushkamanta allikunata hapishun. Diosta mañakushkamanta allikunata hapishun. Imaguta hapishpapash Dios kushkata yarishunchik, pagui nishpa kawsashunchik. Imaguta hapishpapash Dios kushkata yarishunchik, pagui nishpa kawsashunchik. Imaguta ñukanchik hapinakushpapash Tayta Diosta pagui nishpa punllantin kawsapashunchik, wawkikuna, panikuna. Imashinami Proverbios libropi nin: "Honra a Jehová con tus bienes", nin, nachu? Chaymantami ñukanchikka pagui nishpa kushikuywan purina kapanchik, wawki, pani. ¿Quién vive, hermanos? Y a su nombre. Krikunapura kuyayta mana charishpa kawsashpa llakimarinakunkichik. Krikunapura kuyayta mana charishpa kawsashpa llakimarinakunkichik. Kuyarishpa kawsashpaka hawa pacha llaktapika Dioswan kushikushunchik. Kuyarishpa kawsashpaka hawa pacha llaktapika Dioswan kushikushunchik. Diosta mañakushkamanta allikunata hapishun. Diosta mañakushkamanta allikunata hapishun. Imaguta hapishpapash Dios kushkata yarishunchik, pagui nishpa kawsashunchik. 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 Tukuykuna kushikuna kanchik, nachu? Imaguta hapishpapash Diosta pagui nishpa kawsana kanchik nishpa cantanchik, nachu? Chayka shina kana kanchik, nachu? Tayta Dios karakpi ñukanchikka pagui nishpa kawsana kanchik. Shinallata, nachu, nin, kuyarishpa kawsashpaka hawa pachapi Tayta Dioswanmi kushikushun nin, nachu? Chayka kuyarishpa kawsana kapashkanchik, nachu? Shina kashkamanta pagui nipani kikinkuna ñukanchikwan pakta kashkamanta. Shina kashpa kunanka kutin samashpagu kapaychik, nachu? Ña kushilla kana kanchik nipani, nachu? Shina kashkamanta ña, pero ama puñupankichik, nachu? Shinallata ninanta agradecinchik, shinallata Radio Nueva Vida Estéreo. Siempre ñukanchik shuk rato ñukanchikta invitakpi ririanchik Radio Nueva Vidapi. Tawka rikukkuna kushikushpa cantokunata mañakpi casi pakarirkanchik cantokunawan. Chayka, bueno, shinami kan, Diospakta rurakpika tawkakuna munan, nachu, Diospa shimita willachun, cantachun, nachu? Shinallata kunan horaspipash tawka rikukkuna kaypi kanka, nachu? Ya, más de 100 rikuy. Shinaka Radio Nueva Vidata rikukkunaman fuerte aplauso kushunchik, nachu? Kunan kay Iglesia Nazarenopi familiakunata, tukuy shuk shuk paiskunapi kanka, nachu?